Ơ, ma phải là hăm pôl. Con xin ý đó. Nhai nà ta. Nê pê lọt đi. Wah, rube, wah, rube. Lưng geh ma ki. Hơi. Kia là bơ kia đi tu phải là. Mol bơ hai de yur nam. Phải là ba. Ăn kia đi tu phải là. Ma ba. Ndao nha ba pê. Ơi, ba. Hơi, ba pê. Ma ta ma. Pet on nar năm trăm, ba ơi. Hơn na ba lek ma. Pê la lu năm sam, pa ta như ấm tâm bơ, ba ta. Cha năm bảy hả? Nau ai pa la. Pai ji dê ji hơ. Pư na bu no bu no ke ta la mi pư. Tâm chut tong. Pa la may lŏ sa du ngo. Ma ăn thế này du ngo. May lŏ sa du ngan, hăm ai sa. Bơ la may ăn đô hê. Mê Ăn mâu sa mbele. May ăn. Ăn tă bân may đô bơ. May sai win. Ta lah hê. Têh lah, têh lah, yau gĭt wam. Makan pa na. Gĭt bak rŏ, ơi, nuih may, wu. Gĭt harap ma nuih pa may. Cham yơ. Cham. Ơ, cham juam. Khĭt tâm lor.